As you're aware that we have put up two committees specifically to look into the Khasi Jaintia and the Garo tribe. Ka pha kin ba kin da leh scientifically mo, kin da peit ia kita ki theory, kin da pynshong nongrim na kita ki theory ki bapher bapher, kumno ban lam sei ia kata ka shaphang thymmei jong u Khasi ka jin ta la pha chi pun he. Da·o Chief Minister-ni dingtangmancha program tariengapa chokmadan research program. A·chikrangni aro Khasirangni, uamangni ma·ambiko sandina gita dakani kamara. Skanggipade, ong·gipa anthropological perspective-ko ra·bagen iangan, angara nika, A·chik jat aro Khasi jat badia songonimancha re·baaha, badia songo uamang songdongchengachim. Uarangko sandie, iarangko tikna gita man·gen. Gnigipara jatni itihasni gimin. Banoni maidake a·bachengachim. A·bachengoni mat sang cha ngomang ba, matna depet, jatni itihasko uina gita, nambate uina gita, aro ong·e uina gita, aro ua uiachi, maiba nambatatanirangko, ban maiba ong·gija segimanrangko, ba chanchiarang donga ngodi, uarangko nambatatna gita man·gen ia le chanchia. And do a detailed research, including DNA mapping, including different linguistic linkages, cultural linkages, to document different aspects of both the Khasi Jaintia tribes and the background and also for the Garo community. Ha i step ka 29 tarik u April 2026, heipor kamwa 10:10, ki pulit da pyntip cha kiwa da pynyoh leh chirup wa i video wa pynyoh ya u ya truck wa da chah thombor wa ki le ngut ki damok, wa wan da ka tourist taxi wa em number ML04D 2611. Ha ini i video wa ring na poh ka truck, da yoh ya kini ki damok wa da pynsangeh ki ya ka truck, da wa buh da ka kari ya khmat u surok, wa lai na mo da ma cha dem tring wa manda poh ha Madur kini ki damok da lute ki ya kini ka truck. Nyngkong da yoh wa i her chwa ki ar ngut na poh ka kari, kiwa lai ya klam wa u ya truck, wa hadien da her sa uwi. Tæ sniaw leh ya u ya truck wa ong u wa kit u ya ki mar sorkar. Hei toh wa ini ki pulit da buh ki ya ka suo motu case pyn ha kajoh hi ka sngi. Ki pulit da kem ki leh ya kini ki damok wa tip kam u Chaniah Bhoi 22 snem, u Kismi Dkhar 26 snem, wa u Pyniaid Phawa 23 snem. Hajrong wa leh bor wa lute ki ya kini ka truck kamjoh u maham ya u ya ha Madur iwa da jia ka 28 tarik u April 2026. Ya kini ki damok da phah wa kset 14 sngi hapoh ka judicial custody. बांग्ला का माल होने से ये सरकारी माल है। सरकारी माल है, सरकारी। ये सरकारी माल है। हम लोग का ये रोड बना हुआ है ना, हम लोग का ये रोड बना हुआ है ना। आप जो लिवर दिखा रहा है, ये गलत बात है। ये जो मारेगा, ये करेगा, हम लोग क्या क्या है? हाँ? जोवाई का रास्ता जाने के लिए हमको गाड़ी, लंबा गाड़ी घुमाना जगह मिलेगा ना, तब तो घुमाएगा हम। हाँ? गाड़ी घुमाने के लिए जगह मिलेगा तो इतना बड़ा गाड़ी हमको? हाँ? ना, 1000 नहीं देता है। अरे, गाड़ी साइड करेगा तब तो मायने रखेगा। 1000 नहीं देगा, 500 देगा। तो हमको गाड़ी यहाँ कहाँ घुमाएगा? सुनिए मेरा बात, बांग्ला का माल होने से ये सरकारी माल है। सरकारी माल है, सरकारी। ये सरकारी माल है। हम लोग का ये रोड बना हुआ है ना, हम लोग का ये रोड बना हुआ है ना। आप जो लिवर दिखा रहा है, ये गलत बात है। ये जो मारेगा, ये करेगा, हम लोग क्या क्या है? हाँ? जोवाई का रास्ता जाने के लिए हमको गाड़ी, लंबा गाड़ी घुमाना जगह मिलेगा ना, तब तो घुमाएगा हम। हाँ? गाड़ी घुमाने के लिए जगह मिलेगा तो इतना बड़ा गाड़ी हमको? हाँ? ना, 1000 नहीं देता है।